Angu mbuhangu, ta hambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta rongu ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Do Miri mapadikanya na awang dangu na tana dangu mbu ndaba na ihi, maka la rehi nahu Miri mbuhang manya parongu na pulung, kapipi ari kama. Amingu. Angu mbuhangu la tamu Miri Yehu, na pulung na parongu nda, rukuna tamu rambu nama dulaha welingu la hukungu meti. Welingu la Aiteru kaudu 7 ndalar 7 lupa ndalar 8 dangu na ndalar 17. Na ndalar 3 jia duyaka na papatanda, na ba wana: Hala kanuna i Aiteru na hili lua hanganji. Na marubuk pakariang hi na hi kamahinya na hanganji, kana hikaluya na pawukuna akatu pambada lakuda i Haman la tau Yahudi. Angu mbuhang la tamu Miri Karitu, na tau kawini hama na tau mini, ningu majasana la amangu. La sejarah nda nyuta la Indonesia, ningu tau kawini bakulu, hama nai Maria Walanda Maramis, Andi Depu, Nyi Ageng Serang, angu HR Rasuna. Da paranda tau kawini ndia kudu ananya, la dalu pamajuya na kuru uma dangu na tau dangu. Angu mbuhang la tamu Miri Yehu Karitu, na pambacanda la lodu nahu, ta hambur ya na tau kawini na matamu Aiteru. Nyuna tau kawini Yahudi ya na mandadiku la pangia pawarung la Babil dangu angu dedina. I Aiteru na jadi tamu rambu pahilunya i Wasti. Ba na jadi tamu rambu, na luri nai Aiteru dira berubah ya. Ia ba nda tunanu, i Aiteru nda na maruambang a wikina. I Mordekai na angu dedina, na kalembina, ba na patakanya rukuna akat nai Haman, na mambuhang pamiati ya da tau Yahudi. I Aiteru nda na ngudu a, i Aiteru na paruka pasalamat nya i Mordekai. Ba na salamat nai Mordekai, yana i Aiteru na marubuk la maramba kana bataluya na pawuku nai Haman na maakatu. Na maramba na ruangu dangu na palakuya nggara ya na pakarai nai Ester, hi lupa da tau Yahudi da salamatu. Angu mbuhang la tamu Miri Karitu, yana lurinda nama nahu, muka nyuta ta luri pikir danya wikinda ka. Tapi i Ester yana nde tanua. I Ester na ndula i Mordekai dangu mbu ndaba da tau Yahudi. Nggara ya na papalaku nai Ester kada luri da angu dedina. Tanumbu nda nyuta, mala kata ndulaya na tau na mande maka la luri. Amin. Angu mbuhang, mala kata hamayang. Miri, kapipi ari kama kama palakuya na lu na pulung na parongu ma la lodu nahu. Amin. Angu mbuhang, taka la yohu ana pulung. Ambu maruamba dunya pa like ku ya, pa subscribe dangu pa berinya.